काहीतरी संस्कार रच आणि वो अनुवंशिक गुणेन, संस्कारेन जना गोरसिकवाडी सरके प्लॅटफॉर्मेर सहवास मळच, हमार काशीनाथ नायकेर सरके लोकूर सहवास मळच आणि वरो प्रवास जना 10 वर्ष चालच, जना वर रूपांतर असे जनसमुदायम, असे सभाम वच. भाईयो भेनो, सुरुवात आत्रा गमतीशीर वी गोरसिकवाडीर माई. पहिली बार लोणारेन कार्यक्रम सांभळो. कार्यक्रम सांभळेर बाद म अक्षरशः गोरमाटीरी वाते पहिली बार सांभळो. का तो तिसरी ताई म मार तांडेर माई मार दादी दादा कन सिको. मार याडी बाप नोकरी निमित्त भार हेते, पण दादार आत्रा प्रेम र की वो मन याडी बापे कन सुद्धा जाय कोनी दिने. तिसरी बाद बाबार जत जत नोकरी वी वत वत याडी बापे कन शिक्षण ह्यो, तांडे पिढी ती वतरा संबंध आयो कोनी. पण याडी बापेर वडीती जे अनुवंशिक गुण मळे, लोहीरो जे गुण मळो, जे काही थोडा बहुत वाचन हो, चिंतन मंथन हो, काही लोकूर सान्निध्य मळो, जना एक तमन्ना जागृत हेगी ती की समाजेर काहीतरी काम करेरच. जना विद्यार्थी अवस्था माती काम करतू करतू कॉलेज लाईफेम गो, कॉलेज लाईफेम बी आपापले तरीती एक साधी सरळ एक संकल्पना हेती की भा, जे कोई आडो नडो रच, जे कोई गरजू छ, दलित पीडित, ओन मदत करणू कतो समाजसेवा, ओमस मन समाधान वाटतो तो. पण 2000 सालेर माई जना म गोरसिकवाडीर कार्यक्रम सांभळो, जना समाजेरी काही वाते मन मालम पडी. आणि वो वाते पहिली बार सांभळेर बाद एक आग लागी छातीमा, जना वाटो की मार समाज कत कमी छ, मार समाजेर संस्कृती आत्री ताकदवान छ, मार समाजेर लोक आत्रा राज्यम छ, मार समाज कतीच कमी छेनी. आणि मार समाज ए भारत देशे पर राज करेर लायकरो समाज रेर बाद भी ओन कोई दिशादर्शक वाट वताळा मळरो कोनी, ई मन वाटो. आणि मन वाटणो आणि ए पर दुसरो कोईतरी काम करणो ई शक्य वेनी. ई वातेर जाणीव निर्माण हुई, जना मन वाटो जको वातेन सुरुवात मातीस म करी चाय, एसे वातेर चेतना निर्माण करताणीन, गोरसिकवाडी नाळी कार्यक्रम सांभळताणीन, प्रशिक्षण वर्ग लेताणीन, गोरूर एक प्रेम, आत्मविश्वास काम करतू करतू बढतो आयो. भाईयो, अनुभवेर वात कूछू. हमार आता मोहन दादा बी छ, दयाराम फुपा बी छ, अक्षरशः गोरसिकवाडी माई तो म्हणजे परिस्थिती असी र की तू आजो मत, का तो तू कर्मचारी छेनी, कर्मचारी भाग छेनी, हानू काहीतरी सुरुवातीन र वाते. पण म को बा म आयेवाळो छू, म गोरमाटी छू, कर्मचारी रो बा, नातर म खिडकीम बेसन तरी सांभळ्यू. पण म गो, सांभळो, पछ से वाते मन आत्मसात वी. तीन तीन चार जना प्रशिक्षण शिबिर सांभळेर बाद से वाते कळीन पछ म के लागो, नायकेन क्यो की भा मन फुल टाइम काम करेर छ. नायक संभ्रमित हेते की बा मुंबई सरीके विद्यापीठेम सिको साको छोरा, आछे घरेर छोरा, पूरो आयुष्य समाजेन दूं करन केरो छ. तांडो समाज असो छ, समाज आपणो अज्ञानी छ, नकळ छ, असे समाजेम काम करतू करतू जर नैराश्य आवगो, जर कदी कमी पडगो, तो छोरा तुट जाय, छोरा तुट जाय. ओर याडी बाप काई किय, कूकरन से वाते घडिय, जरसे एक लारांग वात हेती, करताणी मार वो परीक्षा लिदे. सुरुवातीर काळेर माई मन नाळी नाळी महाराष्ट्रेर जत्रा बी मोठे मोठे शहर, तालुका, जिल्हार शहर छ, वतेर कर्मचारी लोकून भेटेर के, कतरा कर्मचारी छ, काई छ, वनूर सर्वे करेर के. ऊ म व्यवस्थितरित्या पार पाडो. ओर बाद नायक भ्या मन एक दन तांड तांड फरेन लेगे. नायक भ्यारी वाते म सांभळनच खूप प्रभावित हेतो. अनेक तांड मन फेरे. एक दन अनुभव असो पहिले दनेरो अनुभव, पहिले दनेरो जना मार आयुष्यम तांड तांड फरेन गो जना अनुभव असो र की पुरो दन नायक भ्या सोबत हम दोईच परबाती 7 वाजता घरेर बाटी बांधन तांडेम निकळ पडे. तांडेम जायेरो, पॅम्पलेट देरो, एकी जाग बलायरो, सोता झाडझुड करेरो, आता बोला करन केरो, सारी दन पुरो तांडो फर लिदेन सांजेर पछा आप निकळे जना फक्त दी तांडा बाकी हेते, जना नायक भ्या मन के, संदेश, अब हनू कर, तू पूरे दन मार सोबत छी, तू देख लिदो, तू सांभळ लिदो. अब ई जे तांडो, ई तांडेम तू जान सोता तू बोल, के लाग, म दुसरे तांडेम जारो छू. तो भाईयो, मार आयुष्यर पहिलो अनुभव तांडे माईरो. नायक भ्या चले गे, मन मालम छेनी कूं काई करू, मस लोकून बलायो, मन जू बोलता आयो जू बोलो, लोक मार सांभळ लिदे, कौतुक बी किदे. पण वो टाइमेल मन जाणीव ही की म मार आयुष्यम MA किदो, PhD काही वर्ष किदो, मार आयुष्यम जत्रा बी काही शिक्षणेम घालो, जे वात मन पूरे आयुष्यम सिकेन मळी कोनी, ऊ वात वो तांडेम मन सिकेन मळी. ऊ जे अनुभव, प्रत्यक्ष अनुभव छ। शाळा कॉलेजेम लाबच जको अनुभव, शाळा कॉलेजेम सिकेन मळच जको अनुभव आणि ओ तांडेम मळो जको अनुभव, जमीन आसमानेर फरक मन दखायो। ओतेरो अनुभव ऊ मन प्रेरणा दिनो अन ऊच अनुभवे भरोसेप म आज आत। भाई, अनेक तांड तांड फरतू फरतू खूप अनुभव आये, सेच अनुभव केणो कठीण वात छ। तो असे वाते करतू करतू सुरुवातीर काळेर माई 187 तांडा हम नायक भियानी हम, मोटरसायकल बी कोनी हेती, पगे पगेती फरो। अक्षरशः काई काई वेळ तो अशी आवगी, 7-8 वर्षेर आंगडीर काळ छ, ओ टाइमेन जास्त ऑटो कोनी हेते, मोटरसायकल कोनी हेते। औंढा नागनाथ तालुकारो जे परिसर छ, दरेगाव तांडा, आपणो ओ काई कच खोलार तांडा, ओ आजूबाजू तांडा 10-11 तांडा छ ओत, लक्ष्मण नाईक तांडा। तो पद्धत हानू रे की बा पुरे तांड तांड फरेरो आणि सात आठ तांडो, 10-12 तांडो म्हणून एक जाग कती कार्यक्रम लेरो। वाहन छेनी, भर मे मिनार दन हेते, पुटे बॅग हेती, तब्बल 22 किलोमीटर भर तडकेम चालणू लागो, त्यार पॅम्पलेट देणू लागो आणि उसे फरन एके जाग बलाणू लागो, ओर माईती जे ताकद मळी ऊ घणो वात नाळी छ। भाईयो, पद्धत आस रे की घर घर जायेरो, सेवाभायार भोग लगाडे सारू सहकार्य लेरो। भोग एकलेर सारू तो कोनी, तांडेर भोग लागी चाय। तांडेम उदासीनता छ। ओनूर दोष छेनी, का तो ओनून कोई केवाळो मळोच कोनी, वाट वतावाळो मळोच कोनी, जसे छ वसे छ वसे छ करन काम करेच। हम तांडेवाळेन कराई दोष देवाळ छेनी, देते कोनी, देरो अधिकार मनच कोनी, पूरे भारतेर गोरमाटीन केनी अधिकार छेनी तांडेर लोकून दोष देरो। बिल्कुल अधिकार छेनी। कोई वाट वतायेर काम किदो कोनी। येर जाणीव हेती कताणी पद्धत आस रे की बा प्रत्येक घरेती अनाज जमा करेरो, सेवाभायार भोग एके जाग लगाडेरो। कैक तांडेम उदासीनता आतरा रे की मार सोबत फरेन कोई आवो कोनी। 50 घरेर तांडेती तो 350 घरेर तांडे ताणू खांदेप पोता लेताणी घर घर फरताणी, याडी भिया बापू सेवाभायार भोग लगाडेर छ, काई देर छ जको दो। ओ टाइम आछे भला सेच अनुभव आये। अनाज जमा करेरो, प्रसाद करेरो, चुली बी आपण पेटायेरो, भगोला बी आपण मेलेरो, खरप्या बी आपण फेरेरो, लोकून बी बलायेरो, आणि नायक भियान बलाताणी कार्यक्रम करेरो। ओतेती सुरुवात हुई जको आज आत छा भियाओ। मार भाईयो, ई से तमार आशीर्वादेर कारणेती आत आये। ई से वात हुई। तो असे अनेक अनुभव छ। एक दी तीन वाते केन म थांबेवाळो छूं। आबे आबेर अनुभव एक जास्तीत जास्त 1 साल बी कोनी, 1-1.5 साल बी कोनी हुयो। नेर तालुकाम घुई नामेर एक तांडो छ। आत कोई विय आसपासेनो मालम बी हिय। सांजेर टाइम हेतो, लाइन चलेगी ती। तांडेम गाडी चलेगी, कुण आये, काई आये, संभ्रम पैदा हेगो। गाडी पूरे तांडेम फेरे, सरपंचेर घर गे, तांडेम अनाउंसमेंट किदे, लोकून बलाये, गाडी लाइट चालू किदे, गाडी लाइटेम कार्यक्रम किदे। कार्यक्रम खूप आछो हुयो। सामळे, प्रोत्साहन दिने, कार्यक्रम आटपगो। सांजेर टाइमेन पछ जेर घर बाटी खायेर ती ओर घर ओर आंगणेम जान बेटगे। बाटीन जरसे टाइम हेतो। तो हमेन एक गुळा वछा दिने। तांडे मायेर 7-8-10 लोक सारी हम बेटन वाते कररे। हमार बोलणो ओनूर बोलणो चालरो तो। ओतराम बोलतू बोलतू मार बोलेम जरसे गॅप पडगो, जरसे खंड पडगो। आणि खंड पडते बराबर एक नानकी छोरी, जास्तीत जास्त तिसरी पास हेणू, 5-7 सालेर छोरी हेणू, मार गोडे कन बेटी ती, अन मन ओतराम के पाडी, भाऊ, केलाग, मोटो हेर बाद मने बी समाजेर काम करेर छ। आणि ई समाजेर काम करे सारू मन तमार आशीर्वादेर गरज छ। ओर नाम छ नंदिनी चौहान। दारव्हा मायीर, दारव्हानू सिकच। ओ नानकी छोरीर मुंडे मायीर जना ओ शब्द सामळो, दिलेप काटा आवगे, आखीम आंसू आवगे। वाटो की ये वाते सामळन भलाई आज आत बेटे जको लोकूर चेतना जागृत विय, कमी विय, ज्यादा विय, पण आवडीक छोरीर जर चेतना जागृत हे सकच, तो समाजेर सोनेरी दन आयेन काई वेळ लागेवाळो छेनी, ऊ विश्वास ओत मन मळो। आणि मन विश्वास छ, असे हजारो नंदिनी चौहान पैदा करेर ताकद गोर सिकवाडीम छ। और साथोसाथ जिंतूर तालुका संक्राळा तांडा, ओतेर काई लोक आत छ। पाणी पावसेर दन हेते, गाडी घणी भरागी ती किचडे पाणीम। गाडी धोये सारू एक रोडेर बाजूती गाडी उभो कर दिने। गाडी धोते तो मदन नामेर छोरा आयो। अब छोरा म्हणजे कुंडा हेणो कर वाटो, मराठीम बोले। जना पूछे कतीर, संक्राळा तांडेम छी का, हाव केला। ओन के बा हम भी तारच तांडेन आयरेच। दहावी शिकरो तो जना मग ऊ काई कच, भिया केलाक हमारच घर आव। म को बा आयरेच, केर घर आवा, तार घर आवा, तू जरा व्यवस्था कर, तार घर आवा बा। हानू केताईन ओन बोलन चालो चले गो। अब हमने काई वाटो, खरोच छोरा भूलगो वेणो कर वाटो। पाणी खूप पडमेलो तो। थोडशेक थोडशेक अंधारो पडगो तो। गाडी जाते बराबर छोरा लेके वाटेप धाटो आयो, रोडेप धाटो आयो। भाऊ चालो केलाक मार घर। अब मन वाटो बा आवडाक छोरार सांभळेपेक्षा पहिले तांडेर नायक कारभारीन भेटान पच छोरार घर जावा। कोनी कोनी, मार घर चालो। ओर घर गे तो छोरा, जको म ओन को, ओर याडीन को, बापेन को, म को पहिले नायक कारभारीन। कोनी कोनी भाऊ केलाक, आपण काई करेर छ कू रे तम हमनेन को केलाक। अब नायक कारभारी कसे छ काई ओन मालम वेणो, कदाचित वो आचे भला काई हे बी हे, मोर काई वात छ नाही, पण जे काई वाते छ वो केन लगो। अब मन वाटो नायक कारभारीन भेटन से वाते करणो। छोरा खायेर पीयेर रेर व्यवस्था खूप आचे थराती किदो। वोते बी हानोच लाईन जामेली। कार्यक्रम लाईटेम हो, कार्यक्रम सांभळो, कार्यक्रम आचो हो, म चले गो। दुसरे दन ओर फोन आयो। भाऊ केलाक तमार कार्यक्रम खूप आचो वाटो। म जिंतूरेती सेवाभायार झेंडार कपडा ले जारू छू केलाक अन ऊ झेंडा म सारी तांड्यान बलान मार तांडे ऊ झेंडा गाडरू छू केलाक। अरे असे मदन राठोडे सरीके छोरा कतरा तरी निर्माण हेवाळ छ। असे नूच दगडवाडी तांडो, गंगाखेड तालुका, अंबादास भियान कदाचित मालम हेणो। होतेर सुग्रीर भेणोई, अब अब मने एक वात को, भाऊ केला लारे वर्षन तम पोळान आये ते, पोळान तमार कार्यक्रम सांभळेर बाद हमार तांडेम खूप परिणाम हेगो केला। आसो परिणाम हेगो, तम शिक्षणे बद्दल जे काई वाते बोले, तमार वाते सांभळताणीन आज ये बारीन केला हमार तांडेर लोक ऑटोती, ऑटो भाडेती लगाड लगाडन गंगाखेडेन इंग्रजी शाळे हमार बेटबेटान शिकायच केला। भाईयो, ये अनुभव ओ विद्यार्थीर जीवन कतरा बदला सकच ई तम समज सको छो, ये वाते कतरा ले जा सकच। असे अनेक अनुभव, अनेक वाते छ, सेच वाते केणो सोपा छेनी। कारण केणो फक्त अतराच, गोरशिकवाडी एकच वात कररी छ। हमार नायक नेहमी हमने एक वात कच, काई कच नायक, एक बियेरो दाणा थोतोन कानो हेणो चालेनी। एक बियेरो दाणा जर जमीम गडगो तो सर्रालेन उठच। एक बियेरो दाणा जर जमीम गडगो तो सर्रालेन उठच आणि खंडीभर जार पैदा कर नाकच। ऊच बियेर दाणा ढुंढे सारू लारेर 10 वर्षेती सतत रातन दन गोरशिकवाडी काम करती छ। आणि बियेर दाणा ढुंढे शिवाय गोरशिकवाडी रेवाळ छेनी, अतरा विश्वास आता के सकू छू। भाईयो, बियेरो दाणा बियेरोच रच, जना जमीम गड जावच, जना पूरो विलीन हे जावच। ऊ दाणा दाणाच रेनी, ओर पूरो अस्तित्व बदल जावच। धुड्याम रूपांतर हे जावच, ओर अंकुर फुटच, रोपटा तयार होच, झाड होच, ओर माईती तम हम सुखी बनाच। जू गोरशिकवाडी सुद्धा समाजेम काम करेवाळ एक बियेरो दाणा छ। काम करतू करतू ओर अस्तित्व बदल जाय। पण अस्तित्व माईती अंकुर फुटिय, अंकुर फुटान एक झाड निर्माण हिय, ओर झाडेर छंडे पूरो समाज रिय। अतरी वात केताईन तम आता आय, तमार सहकार्य रेणो अतरा। अरे जे चळवळी माई संपूर्ण आयुष्य समाजेन दान देनाके, संपूर्ण आयुष्य समाजेन देनाके असे लोक काम करच। वो चळवळी बद्दल जर केरी संभ्रम निर्माण हेतो हेणो, तो जरसेक दया आवच। ई वेळ मत आयदो। मन विश्वास छ, पूरे भारते राज करेर ताकत फक्त गोरमाटीम छ, मातो घणो पावरफुल छ, जरसेक फक्त राक बेटगी छ, झडक नाके, तो अंगार वेन टाइम लागेवाळ छेनी। आणि भारते पर सेवाभायार जे सपनो तो, मार गोरून गोर करन, गोरून केसुलाना मायो मोरायो, मो मलक सर्जित कर्यु आणि गोरूरो गोरवट राज लायो, ई शब्द निश्चित पूरो हिय। भाईयो, जातो जातो अतरीच वात कियूं, हमारो त्याग काई छेनी, पण हमार पेक्षा हमार याडी बापेर त्याग कतरा तरी पटीती मोठो छ, ओर तुलना करतो आयेनी। एर जाणीव रखाडो आणि सहकार्य करो। अतराच हात जोडो विनंती छ। जय गोर, जय सेवालाल, जय मरियामा। मार भाई भेन, सगासेण, गणगोतो, संदेश भियारो अनुभव कथन तम।